Omundu wa Nyasaye awulirisinjia naenga ing'ang'arira yefu ya Nyota, Western Nyota TV. Nobusangali sana khandi khuba nawe asubuhi enyanga ino, Nyasaye nomulayi. Karibu khulwa eshipindi shefu she likhuwa lia Nyasaye. Mera kanje nomukambi Stephen Khamati wa Christ Evangelistic Church Eshibinga, Khwisero Sub County, Kakamega County, okhuli khumupaka nende Vihiga ano. Kwa hivyo, karibu, nobusangali bwanje khuba ninawe buli lwosi. Esangalanga khumakhuwa ka Nyasaye akholanga halala ninawe, nikhutsile okhusanjilana ninawe. Papa, mulira lia Yesu Kristo, khukhusangalira nikhukhufumia, shichila oli Nyasaye omukhongo. Obunyali bubwo nobuchila khuli namna hii, tsimbabasi tsitsio netsikholungwa tsimbia buli asubuhi, tsichilanga nikhuba balamu, tsichilanga nikhuba abanyala okhusinjila mubulunjishi. Khulwa amatsayi ka Yesu mbu, amatsayi kano kebe na khumusalaba mbu efwe khuwonibwe, kachile khuba abalamba mutsimoni tsitsio. Khulwa amatsayi kano khwitsa ashifumbi wo, wetsimbabasi nende obukosia mbu khunyole eshirenda shiakhukhoyere okhunyola. Mwami, omundu wa Nyasaye wakhubolanga ninaye, oukhulolanga nakhuwulirisia wosi wosi. Emanyire khandi oli nemipango emilayi mubulamu bubwe, kata nikakhaba abirira amakhuwa kafwana kariena, oli ninaye halala. Mwami, mukosie, bola likhuwa lilio okhubirira mwisie, kachire lirere obulamu, lirere obunayi, lirere omulembe mubulamu bwabwe. Mulira lia Yesu Kristo Mwami wefwe. Amen. Basi, nyanga ino khuli mushitabu shia Ezekiel. Ezekiel, esura ya 37. Ezekiel 37. Ndalachakira olunyali lwa 11, alafu khwitsa okhukalukha verse 1 baadaye. Mana niyasunjira mbu, "Mwana womundu, amakumba kano niko inzu yosi ya Israeli." Khushiesi. Khulwako, Omwami, nimubusia, nimurusia mubilindwa bienywe, inywe abandu banje, ne ndalamusia mushialo shia Israeli. Mana mulamanya mbu isie nisie Roho wanje mwinywe, ne mulalamukha. Bola. Asubuhi enyanga endenya okhubola khwikhuwa mbu, amakumba kanyala okhulamukha khandi. Amakumba kanyala okhulamukha ma khandi kamenye. Mundu wa Nyasaye, Ezekiel yayirwa, Nyasaye yamuyira mwibanda likhongo. Libanda liene elio lialimo amakumba. Ne lwa Nyasaye yali yakhatiya nende Ezekiel, amubolera, yamanya eshilolero eshia Nyasaye omwene nakhole. Kho baadaye olunyali lwa 11, amubolera ari, mana niyasunjira mbu, "Mwana womundu, amakumba kano niko inzu yosi ya Nyasaye." Shikali tsa amakumba tawe. Shiali eshilolero eshia Nyasaye yarumishira okhumanyia Ezekiel obunyali bubwe. Ne khandi amanyie Ezekiel mbu abandu ba Israeli mumboye mwa bali bali, abali bayirwa okhuba baboye, abanyakhananga, bali baparanga bariena, bali nibabolanga shina? Ababolera mbu, amakumba kano akoma karara ne inzu yosi ya Israeli. Bali babukulwa baba mateka, bali mumunyakhano, bali mushialo shilali ewabwe tawe, bali barusibwa ewabo nibayirwa mushialo shindi nibanyakhanangamwo. Ne obulamu bwali obutinyu, obulamu bwali obuumu. Nechira oura babola mbu, Nyasaye abola mbu, "Abana ba Israeli babola bari nanwa mbu, 'Amakumba kefwe komire. Amakumba kefwe komire karira. Mbu obunayi bwakhurulirekhwo, khuwulire khushiesi.'" Babolanga. Mundu wa Nyasaye, embolanga nawe asubuhi enyanga ino, okhulondana nende amakhuwa kobulamu, okhulondana nende shingala ehali ifwana mubulamu bubwo. Aundi wesi obolanga shingala abana ba Israeli bali babolanga. Abana ba Israeli bali babolanga, omanye buli lwosi noli mumatinyu, amaparo ketsanga manji, namakhuwa kobola esaindi shikabetsanga malayi ta, khulwa ohenganga nobola okhulondana nende ehali yene. Ohenganga shinga lwehali ifwana, amakumba namomuka, ohenga nolola mbu obulamu buwumire, euma shinga lwekhola tawe. Mpaka abana ba Israeli babola bari, bane, amakumba kefwe komere karra. Kaminanga mbu shina? Obunayi bukhurulire khwo, khuma tumaini tawe, obunayi bukhurulire khwo. Embolanga nawe omundu wa Nyasaye, aundi obunayi bukhurulire khwo, wasubire Nyasaye olwono, mpaka bulano obolanga, "Aa, obunayi bwarulire." Anda aparirenge Nyasaye nakholere eshindu shakholere ta. Anda aparirenge nembe nenyorere injira yindi khulwokhukasia amakhuwa kanyasinja, shendolanga injira yosi tawe, mpaka obunayi bukhurulire khwo. Ne iwe embolanga nawe mbu amakumba khandi kanyala okhuba mwoyo, amakumba kanyala okhumenya khandi. Olabola obulamu buwumire, nomba amakumba komire karra, mana obunayi bukhurulire khwo ta. Babola bari, komire karra, obunayi bwefu bukhurulire khwo, khulire khu shiesi. Nende abana ba Israeli bali babolanga, ehali yabalimo, bali bolere khu mwisho. Okhula khu shiesi kaminanga mbu, ulire khu point mbu, ololanga lano ano no mwisho. Embolanga nawe omundu wa Nyasaye, aundi obulamu bukhusiye khu mwisho. Aundi ohenganga nolola obuteshani bubwo, olola buwulire khu mwisho. Aundi ohenganga nolola amakhuwa kobiriranga mwo, amakhuwa ka bana bo babiriranga mwo, emirimo chicho chiulire khu mwisho. Ebiashara bibyo biulire khu mwisho, khushiakamo, ouma aundi otsia ta. Abandu bawatemere khukhaba omusaada khubo wanyolere, wawolere khu mundu wo mwisho, mpaka obolere po, nikakhaba ndulire ano, obunayi bulao. Obunayi burulire khwo, ndulire khu shiesi, bane nekhole endie, ndulire khu isisi, amakhuwa katinyire elala. Ne iwe embolanga nawe, amakumba kanyala okhumenya khandi, obunayi buliyo mu Nyasaye, amakumba kanyala okhumenya. Olabola, olalakhula itswoni yiyo mu Mwami tawe, shichira etswoni yiyo ili nende omurungo. Olalakhula ta, wereta khu Nyasaye olwono, shonyala okhwireta khu Nyasaye khu miaka chino chiosi, mana olakhulire awulire ano tawe. Amakumba kanyala okhumenya khandi. Olabola, "Pastor, ndasayire, Pastor, ndatemere kenyala, ndaana ebianwa bianje, ndakhola shina, ndakhola kosi aka abandu ba Nyasaye bambolere ekhole. Sendolanga obwawukhani ta." Amakumba komire karra, amakumba kafwirire elala. Tawe, shikafwirire elala ta. Tawe, liria lio shilitsira tsa abwene yaho ta. Tawe, biashara bio binyala okhulamukha khandi. Tawe, khandi kata litala lilio linyala okhulamukha khandi, emirimo chicho chinyala okhulamukha khandi, nonyola emirimo chindi, olafwa amakani ta, olabola lano sendolire khushiesi tawe. Omanye Nyasaye nalaye mbu khole likhuwa lilie. Kata muhali yomundu oulanga ehali yene imbi sana, amalenge aruma omundu wa Nyasaye. Euranga mumwoyo kwanje, erumirwe khwiwe, erumirwe khwiwe asubuhi yenyanga ino, muhali yolimo yosi yosi, erumirwe nende likhuwa lino liobunayi, likhuwa lino liokhubolera mbu kata amakumba nikoma kararra, kanyala okhumenya khandi. Erumirwe okhubolera omwana wefu ola give up tawe, olalakhula ta, olabola mbu, "Esie ndulire khushiesi," oyinie obulamu bubwo, nomba olekhe okhutema khuinjira yindi yosi yosi tawe. Emanyire uwulire khumwisho, obuchesi bubwo buwulire khumwisho, amaparo ko nende kosi pe akawepangira kowulire khumwisho. Ayi oweranga, ayi okhayirungwa, naho niyo ana Nyasaye achachiranga. Ndalakhubolera khandi, ayi ouranga uwulire khushiesi yao, ayi ouranga uwulire khumwisho yao, naho khandi kasangasia Nyasaye. Shichira shina ali Nyasaye, mbu afwe khukhayirungwa, niwachakiranga, afwe khuramirungwa, nabukuliranga. Nyasaye alaemba okhubukulira abwene ao, toto utemere, toto okholire konyala okhola, yenya abukulireo, mulakhulire, abukulireo, abukule amakumba koma yako, olole nikamenya khandi. Yaruma omundu wa Nyasaye Ezekiel, nambola, "Tsioborere, tsioborere, rumbula, nobasunjira abandu bano, babolanga shinga lwabalolanga, babolanga okhulondana nende hali yalimu, babolanga okhulondana nende hali ya uchumi yabalolanga, babolanga okhulondana nende obutinyu bwabalutsi, lakini ndenya bamanye mbu liloo likhuwa lia nase mbolanga." Omundu wa Nyasaye, toto iwe oli nende shinga lwobolanga khulonda nende amakhuwa kololanga, lakini Nyasaye ali nende kabolanga. Nyasaye ali nende likhuwa liarumanga khuyuwe asubuhi yenyanga ino. Nyasaye ali nende likhuwa liarumanga liobunayi khuyuwe asubuhi yenyanga ino. Mbu olafwa makani tawe. Ulira ka Nyasaye abola. Hulira likhuwa lia Nyasaye abola. Shichira shina? Lekha abandu bosi baba babeyi, ne Nyasaye aba owatoto. Nyasaye niye watoto. Obwatoto buli mu Nyasaye yenyene. Ehali tsikalukhananga. Abandu bakalukhananga. Uchumi bukalukhananga. Abaruchi beshialo shino bakalukhananga, mundu wa Nyasaye. Lakini Nyasaye shakalukhananga ta. Ulira ka Nyasaye abola. Shichira shina? Ye niye ulia mukoloba, inyanga ino nde inziayo. Shakalukhananga ta. Shabolanga nyanga ino likhuwa lindi, khandi mukamba nabole tawe, I was misquoted, shimwayiwulira obulayi ta. Shabola shinga baruchi nomba abandu beshialo shino ababola nyanga ino ne bakalukhana babola shindabola endio tawe. Tawe. Nyasaye nomwisikwa. Nyasaye nonyala okhwiretakhwo, likhuwa lilie liaralisibwa mwikulu inziayo. Nelio onyala okhwiretakhwo, nelikhuwa limenyanga. Nabolera Ezekiel, tsia obolere abandu abo, eura ababola mbu obunayi bwabwe bwawere, eura ababola mbu obolere khushiesi, lekha ebabolere mbu khushiesi shabolere, nasi ndenya okhuchakiraho khushiesi shabolere, ndenya ebahesie obunayi buyia, amakumba kabalolanga koma kararira, nde kalamenya khandi. Shichira shina? Ulira abola ari mbu, "Khulwako, rumbula nobasunjira mbu kano niko k'Omwami Nyasaye abola, mbu lole, ndalayabulula ebilindwa bienywe, nimubusia, nimurusia mubilindwa bienywe." Ndalayabulula, ndalakhola shina? Ndalayabulula ebilindwa bienywe. Yani amwayabirwa, yani mubilindwa bia mwayabirwamu, ndalayabulula khandi, ndalabachingula khandi nebarusiamu, ndalabarusia mubilindwa bienywe, inywe abandu banje, nende ndalamusia mushialo shia Israeli. Mundu wa Nyasaye, ndenya omanye mbu Nyasaye ashiri okhulakhula ta. Mumakhuwa kobiriranga mu, mu hali olimo iyo, ndenyanga omanyirisie. Kata nikakhaba shiwibuliranga Nyasaye aliho ta, kata nikakhaba wirebanga ne Nyasaye mwene toto ali alena, ndenyanga oure, abola mbu, "Enywe muli abandu banje, eshiri okhubalakhula ta." Indakano ibolanga mbu kata papa uwo nende mama uwo nibakhulakhula, Eshindu shiayabirwa shibetsanga shiebirirwa. Eshindu shiayabirwa shibetsanga nilwawa. Nendio abana bano baparanga. Abana ba Israeli babola mbu, "Efwe khwebirirwa. Efwe khwayabirwa. Khufwana shinga baumao." Aundi litala lienywe likhuenganga, aundi abana bamwebulwa ninabo, litala lienywe bakhuenganga shinga oulao. Kata nikaba oli akari wabwe ofwana shinga oumawo, shichira nibabola amakhuwa kabwe kamaana, eyo ouma shochangirakho tawe, ofwana shinga webirirwa, ofwana shinga uli mubilindwa, ofwana shinga wafwa khale, noliho omulamu. Nyasaye abola ari, "Ndalabasimukusia, ndalababusia mubilindwa biabwe, obunayi bwabwe ndalabucheresia khandi." Bafwa, bayabirwa, lakini ebilindwa ebyo Nyasaye ali nende obunyali obwokhubiyabulula nende okhubusiamu. Mundu wa Nyasaye, abola mbu, "Mulamanya mbu isie nisie Nyasaye, olwa ndalaba." Olamanya mu hali olimo. Nyasaye yenyanga omanye. Shichira ndakhubolere lwabere mbu, esaa yindi abene nikhukhola ebindu, nikhutsirira obulayi, khumalenge khulola mbu efwe khwamanya sana, khuli nemipango sana. Lakini Nyasaye wobunyali, Nyasaye ulamusinjia ebifu, Nyasaye ulanganga ebilaliyo shinga ebiliho, Nyasaye uyo yenyanga khumanye, yenyanga khulole yeni ukholere. Kachire khulekhe khwitsiala abene ta. Kachire khulekhe khulola mbu nefwe abene bakhola ta. Alekhanga etsihali tsitsia paka mushilindwa. Tsihali tsia abana ba Israeli tsiali tsibirirwe. Abola mbu, "Ndalayabulula. Mulamanya endi Nyasaye lwa ndalaba niyabulule ebilindwa bienywe, nimubusia okhurula mubilindwa bienywe, inywe abandu banje. Ndalara Roho wanje mwinywe." Roho wa Nyasaye, ndalara Roho wanje mwinywe. Shichira shina? Shikhuli khulwa amani kefwe ta. Mundu wa Nyasaye, olang'ang'ana nende obunyali bubwo omwene ta. Tawe, shikhuli khumani kefwe ta. Abola mbu, ndalara Roho wanje mwinywe, mulalamukha. Mundu wa Nyasaye, olalamukha. Khutsingufu tsia Nyasaye, olalamukha. Khulwa likhuwa lia Nyasaye, abana bo balalamukha. Khulwa Roho wa Nyasaye, eministry iyo, emirimo chio chia Nyasaye yakhulanga chiokhukhola, omundu wa Nyasaye, chilalamukha. Khulwa Roho wuwe, shikhuli khulwa amani ko ta, khulwa tsingufu tsitsio ta, khulwa amani ka Nyasaye, ebindu biobulamu bwo bilalamukha, biosi ebiafwa bilalamukha. Ebiafwa mubulamu bubwo nde mubulamu bwanje, Nyasaye abola ari, bilalamukha. Uchumi bwefwe abandu ba Kenya bulalamukha. Kata nikakhaba COVID-19 yanyasia etsihali tsinyinji, Omwami Nyasaye abola mbu amakumba kano kanyala khumenya khandi, eshialo shiefwe shia Kenya shinyala khumenya khandi, etsikambuni tsiefwe etsiekala tsinyala khandi okhwikukha, ebiashara biefwe ebiafungwa binyala okhwikukha khandi. Khulwa shina? Ni Nyasaye oulamusinjia amakumba. Ulira verse 1 shinga li yareba Ezekiel, abola Ezekiel ari, omukhono kw'Omwami kwali khwisie, nianjinga, niarusiamo muroho w'Omwami, nianzijisia hakari mwibanda, nalio liali nilitsulemo amakumba. Nianjesia tsimbeka tsiosi hakari wako, ne lola, kali nikali amanji muno mwibanda tsana ebulafu, khandi lola, kali amomu karira. Niasunjira mbu, mwana womundu, amakumba kano kanyala okhulamukha noho? Nasi ningalusia mbu, ewe Omwami Nyasaye, niwe umanyire. Nyasaye akhusubisie mbu alakhukalusia ewuwo. Nyasaye akhusubisie mbu alalamusia, alakhurusia mubirindwa, alakhurusia awebirirwa, alakhurusia awachayirwa, alakhurusia akafwananga oli wenyene mushialo shio wenyene, alakhurusiayo. Ne ulira shingala areba Ezekiel, opara amakumba kano kanyala khuba mwoyo no? Omanyire ulira, mwana womundu wa Nyasaye, kwamba shikali kayiwe omanyire akanyala okhukhonya ta. Shichira shina? Mutsimoni tsia Israeli, makumba kali komere karira, obunayi bwabwe buwereo, bolere khushiesi. Eyanza lijibu lia Ezekiel yayesia Nyasaye. Lwa Nyasaye amureba mbu, omwana womundu, amakumba kano kanyala khumenya no? Ezekiel yamubolera mbu, Papa, eywe niwe umanyire. Mundu wa Nyasaye, lakhulira Nyasaye ehali iyo, mubolere eywe niwe umanyire. Ikho nokhubola mbu, Nyasaye, endakhulanga obulamu bwanje mumakhono ko. Esie shimanyire ta. Shemanyire shinga lwa nenyole ekasi indi ta. Shemanyire shinga lwa abana banje nibasome ta. Shemanyire shinga lwa obuteshani bwanje nabukalukhe abwene ta. Amakhuwa kano namatinyu khwisie. Lakini Papa, eywe omanyire. Nyasaye amanyire. Nyasaye amanyire shinga lwa notekhe, shinga lwa noteshie. Nyasaye amanyire shinga lwa nosome mana nuule mu university. Nyasaye amanyire shinga lwa nokhole ebirakwa bibio, shinga lwa noake emikunda, shinga lwa norake, shinga lwa notsiririsie obulamu bubwo. Esaa ino eywe shomanyire ta, lakhulira Nyasaye. Shichira shina? Ye numanyire. Ezekiel amubolera, toto amakumba kano namomu, kata nurebanga kanyala okhumenya khandi, eywe niwe umanyire. Mundu wa Nyasaye, obuchesi bwa Nyasaye shibuchunguzungwa ta. Obuchesi bwa Nyasaye, tsinjira tsia Nyasaye, Bible ibola shingala likulu liri eyale nende eshialo, nendio amachesi ka Nyasaye, nomba amaparo ka Nyasaye, shingala kali eyale okhurula khwifwe. Ezekiel nabola, Papa, eywe niwe umanyire. Omwami Nyasaye, eywe niwe umanyire. Makumba kano kakhaba kanyala khuba mwoyo, eywe niwe umanyire. Omwami, eywe omanyire. Manake, nokhubola mbu, endakhulanga amakumba kano mumakhono ko. Endakhulanga obunayi bwanje mumakhono ko. Toto ndulire khushiesi, lakini esie shemanyire ta. Tsinjero 3:5-6, ibolanga mbu, subira, nonayira Omwami nende omwoyo kwo kwosi. Olereta khubumanyirisi bubwo omwene ta. Niko Ezekiel atema okhubola ano, toto, shemanyire shinga amakumba kano kanyala khuba mwoyo ta. Lakini Nyasaye, eywe omanyire. Tsinjero etso itsiririra okhubola mbu, onayire khu Nyasaye nende omwoyo kwo kwosi, olereta khubunayi bwo omwene ta. Kaminanga wesi olikho nende obuchesi bubwo, wesi olikho nende amaparo koko, lakini olereta khumaparo ko ta, shichira kali nende ebipimo, kali nende eshiesi shiakolanga khuo. Shingala abana ba Israeli babola mbu, bolere khushiesi, kali nende limitation. Amaparo ko, obuchesi bubwo, obujusi bubwo, experience iyo ili nende mwisho. Lakhulira Nyasaye. Endakano ibola mbu, "Mulakhulire tsinjira tsio tsiosi, mana alalunjisia emianda chichio." Alalunjisia emianda chichio, shichira eywe mwene shomanyire nga kanyala okhwikholekha ta. Eywe mwene shonyala okhumanya shinga kekholekha ta. Neshiachira Mariamu yabolera malaika, "Nikabe karie, nenyole endiena omwana nesie ndi omusisira, eshiri okhumanya omundu yesi yesi tawe, eshiri okhumanya omundu musatsa tawe." Namubolera mbu, "Olaenda omwoyo tawe. Roho wa Nyasaye alakhwikhakhwo ne tsingufu tsio womwikulu tsilakhufunikha." Khulwa shina? Shikhuli khulwa amani kefwe, shikhuli khulwa obuchesi bwefwe, nende kakhupara fwe abene ta, ni khulwa tsingufu tsia Nyasaye. Ezekiel nabola, "Nyasaye Papa, eywe omanyire nikakhaba kanyala okhuba mwoyo." Niyasunjira mbu, "Mwana womundu, amakumba kano kanyala okhuba mwoyo, okhulamukha noho?" Nasi ningalusia mbu, "Ewe Omwami Nyasaye, niwe omanyire." Mundu wa Nyasaye, lakhulira Nyasaye abana bobo, lakhulira Nyasaye emirimo chichio, lakhulira Nyasaye amakhuwa kakhunyasinjia ka kiuchumi, ebiashara bibio nende biosi biokholanga, Nyasaye numanyire. Eywe okorwe, abana benyu bakorwe, auma umanyire shinyala khwikholekha ta, lakini lijibu liri mumulala, Nyasaye, omulonji we likulu nende eshialo. Mulakhulire, mubolere, "Esie ndulire khushiesi, lakini eywe omanyire. Esie obunayi bwanje bufwananga shinga bukorere, efwananga shinga uyabirwe, owebirirwa, lakini eywe omanyire." Mana ulira Nyasaye, khandi niyasunjira mbu, "Lakulira amakumba kano amakhuwa, okabolere mbu, 'Inywe amakumba amomu, hulire likhuwa lia Nyasaye. Kano niko ko Omwami Nyasaye abolera amakumba kano mbu, "Lole, ndalenjisia omuya mwinywe, mana mulalamukha. Ndalenjisia, ndalarera emisi khwinywe, nindera inyama khwinywe, nimufunikhakhwo likhoba, nira omuya mwinywe, ne mulalamukha, mana mulamanya mbu isie nesie Omwami." Mundu wa Nyasaye, Nyasaye yenyanga khurumbule amakhuwa keke. Abana ba Israeli bali babolanga mbu, "Obunayi bwefwe bukhukorerekhwo." Babola mbu, "Efwe khuulire khushiesi." Lakini omundu wa Nyasaye, Ezekiel, Nyasaye yamubolera mbu, "Rumbulira amakumba kano likhuwa lia Nyasaye." Ndenyanga omundu wa Nyasaye omanye, ehali olimwo, olabola kayuoparanga ta. Ndakano ibola mbu obulamu nende lifwa lili mutsingufu tsiolulimi. Olabola kololanga ta, bola kawenyanga olole. Ndalakhubolera khandi, shikhubolanga kakhulolanga ta, khubolanga kakhusubiranga, kho khulole akakhwenyanga khulole. Chenjia elugha yiyo. Lekha bola, bolera makumba yako kawuliranga. Bolera uchumi bwo, bolera mapesa yako, bolera ehali olimwo. Bolera eshikulu shikhuhengere esho. Bolera Goliath usinjire imberi wo. Mbolere mbu, "Eywe, ndalakhwira, ndalabukula omubiri kukwo, ehesia amanyonyi komumuya." Khulwa shina? Nyasaye yekombanga khubole amakhuwa keke, khubole, khurumbule, khulakulira makumba kamanye likhuwa lia Nyasaye. Mundu wa Nyasaye, likhuwa lia Nyasaye nilio lili nobunyali. Likhuwa lia Nyasaye nilio elilonganga amakhuwa kawenya. Amakumba kali kafwire, lakini Ezekiel yabolerwa mbu, "Rumbula likhuwa lia Nyasaye, bola akawikombanga kenya kakholeshe. Rumbula, bola amakumba mulamenya, bola mbu inyama ndalara khumakumba kano." Olabola mbu amakumba komere karira. Olabola mbu obunayi bwefwe buwere ta. Olabola obulwale buno nobwanje ta, khanasi kano namalwale kanje kabetsanga komwesi wa khane, amatuma nikakhachaka okhwakwa. Olabola orio ta. Bola mbu, "Khulwokhupwa khwa Yesu ndaona." Bola mbu, "Esie endi omuyinda, kata nikakhaba endolekhanga omumana nesa ino." Bola oli ikulu, kata nikakhaba ololekhanga oli hasi. Bola amakhuwa akanyala okhuchenjia ehali yiyo. Amakhuwa kano kosi kali mululimi lulwo olwakarumbula likhuwa lia Nyasaye. Ebible ibola mbu Abraham yasubira Nyasaye, "Oulamusinjia ebiafwa, ouininjia ebili mubirindwa, ne khandi oulanganga ebilaliyo opara biliho." Omwami, omundu wa Nyasaye, kenyanga ochenjie elugha yiyo. Olabola, "Amakumba kano kooma" ta. Chaka obola, "Amakumba kano kanyolanga obulamu. Amakumba kano kanyolanga inyama yomubiri ibakho. Amakumba kano, emuya cha Nyasaye chilafurwamo." Bolera ebiashara bibio amakhuwa. Niwitsa mukampuni imwo, niwitsa khubiashara bibio amakhuwa katinyire, olabola kololanga ta. Bola, "Emanyire Nyasaye alachingula ekasi yemikhono chianje, shichira yabola mbu ekasi yemikhono chianje ndalachikasia." Bola ka Nyasaye abolanga, olabola ka ehali ibolanga ta, olabola ka abandu babolanga ta, olabola ka eywe omwene ololanga ta. Bola ka likhuwa lia Nyasaye libolanga. Likhuwa lia Nyasaye nobwatoto, likhuwa lia Nyasaye nibwo bwatieri obwo onyala okhwiretakho. Ne khandi obulayi buli mbu Nyasaye nawulira nobola. Yabolera abana ba Israeli mu Hesabu obubali 14:28. Yababolera mbu, lwa babulula nibabola amakhuwa, khane Nyasaye awuliranga kobolanga, shawuliratsa kosaya akonyene ta, awulira kata kobolanga. Kata nosayirwa, ne notsia ingo nobola, "Nobulwale buno nobwanje butswa bane." Nosayirwa kata mukanisa nende pastor, ne khandi omwene ochenda nobola mbu, "Esie, wakhanyola eshindu, nolamanya omundu, wakhanyolakho kata ekasi, wakhaandikwakho abundu," nobola orio, obetsanga niwononia amasayo kosayire kosi. Bola amakhuwa aka Nyasaye, kata nikakhaba shikalolekhanga niko kaliho tawe, Nyasaye alosia abwene. Yabolera Jeremia mu Jeremia 1:12 mbu, "Ekhabanga okhusia likhuwa lianje." Bola ka Nyasaye abolanga. Bolera makumba mulaba abalamu. Bolera ebiashara bilakasa. Bolera abana bosi balabiya ta, balacherera mungo. Bolera omusatsa uwo, saya nobola, "Omusatsa wanje Nyasaye wambesia omusatsa uno, shalatibira mumipango ya kando ta, acherera. Shichira khweyama imberi wuwo mbu khulaba omusatsa nende omukhasi." Bola ka Nyasaye abola. Bola amakhuwa ka Nyasaye abola khubana bobo mbu balaba emirwe shibalaba emishira tawe. Bola mbu balaba ikulu, balaba abakhulundu mushialo shino, kata nikakhaba shibalolekhanga bario ta, kata nikakhaba omukunda kwo shikulolekhanga kwakhola obulayi ta. Bola amakhuwa malayi. Olaukakho mbu, mana lwa ndalakula, Ezekiel abola, kho nindakula shinga olwa ndalakwa. Bola shinga lwa Nyasaye abolanga. Bola waona khumakhupache keke. Bola oli omuyinda, shichira mbu masikini bubwe, eywe wakhola omuyinda. Shikaendia kata nikakhaba esaino olondwe munzu khulwa uma rent. Shikaendia kata esaino nikakhaba ololekhanga owokhukopakopa nosabasaba. Shikaendia ta. Ewe oli omwana wa Nyasaye. Bola, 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 bolera amakumba makhuwa. Amakumba kauliranga. Amakumba kauliranga. Emanyire endi enda kauliranga. Abola mbu, "Olwa ndalakula shinga olwa ndalakwa, ne olwa ndali nishilakula, obuyoka nibwikhola. Lola, okhurenga ngwokho, nako amakumba nikongana, ne likumba khwikumba lindi." Olwa yachaka okhubola likhuwa lia Nyasaye, omundu wa Nyasaye, lwochakanga okhubola ka Nyasaye abola mu hali yeshiroho, ebindu bichakanga okhulongwa. Nomanyire ehali yeshiroho niyo itawalanga ehali ya kawaida. Olwobolanga, lworumbulanga, lwoboleranga ehali yobutinyu bwoli nabwo mbu, likhuwa lia Nyasaye libola mbu, "Khulwa makhupache ka Yesu ndaona." Nonyola mbu, obuteshere bwoli nabwo buchaka okhuona, buchaka, eprocess ichakanga lwolakulanga, olwobolanga, lworumbulanga amakhuwa kawenyanga olole. Ezekiel lwe Nyasaye ambolera, "Bola amakhuwa kanje." Yapara abola khubutswa, khane likhuwa lia Nyasaye lili nobunyali, khane likhuwa lia Nyasaye lilonganga. Olwali nienya okhulonga shialo yabola mbu, "Lekha omubasu kubeyo, lekha obulafu bubeyo." Obulafu nibwitsa. Khwalongwa mwikondo lia Nyasaye. Fwesi khandi akakhubola kekholekhanga. Neshichiranga abana ba Israeli, olwa babulula, olwa babola mbu bakhafwirire mushitsimi, Nyasaye yamala nabola, yabolera Musa, "Basi, olwa babolere neulira, ndalabakholera kababolere." Chunga olulimi lulwo, kata amakhuwa kali amatinyu, chunga kobolanga, olabola khutsa carelessly ta. Bolera amakumba kalaona, bola amakhuwa akali positive, bola amakhuwa akali amalayi, kata nikakhaba obuteshere bulolekhanga, kata nikakhaba ihali ilolekhanga ingumu, indinyu, bolera Nyasaye, bola amakhuwa ka Nyasaye abolanga. Khulwa shina? Ka Nyasaye abolanga, niko kikholekha. Endakano ibola, liyemala yalakula amakumba kamala konga oba okhukalusia abwene aka yabola. Mundu wa Nyasaye, ndenya khusaye, kata nikakhaba amakumba koma, kata nikakhaba obutinyu buliyo, ndenyanga khubole ka Nyasaye abola. Papa, mulira lia Yesu Kristo, kaumao amakumba akalanyala okhubalamukha khulwa likhuwa lia yobola ta. Esayira omundu wuwo muhali alimo yosi, eyilolekha mbu amakumba namwo mukarara, eyilolekha mbu obutinyu buliyo, Omwami, muhali iyo obolere olamukalusia abwene. Uyo owulire khushiesi, uyo owulanga obunayi bwe bukorere, Omwami, muchingule. Endakulira amakumba kobulwale, nendangasia obuonia bwa Nyasaye. Endakulira amakumba kokhubula amapesa, nendakula nembola mbu lekha amapesa nende obunayi bwobunyolero bwomundu wa Nyasaye bunyoleshe, mbu Omwami shalatamba eshindu ta. Uyo ukhayirwe omulembe, obukhonyi bubwo bwitsanga khuye. Uyo uli asi omuchingulanga, shichira oli Nyasaye. Khupanira abandu bo balole amani ko nende obuchesi bubwo. Mwami, kata eshialo shiefwe khushira mumakhono ko. Efwe shikhumanyire ta, lakini iwe omanyire shingalwa kana kabe. Omwami, khutsirire okhula khure hali tsiosi etsilondana nende eshialo shiefwe nende obulamu bwefwe mumakhono ko. Omwami, iwe otiyekho, khutsirire okhurumbula likhuwa lilio, khumanyire likhuwa lilio nelia toto. Omundu wa Nyasaye anyole tsikhabi, omukasie mumajira kano, mbu alole amakumba nikalamukha, shichira iwe wenyene niye ulamusinjia amakumba. Omukalusie akhoyere abe akhwitsomie tsinyanga tsiobulamu bwosi. Mulira lia Yesu Kristo Omwami wefwe. Amen.